ကားကအောဝ်ႏ မင်္ဂလာႏဒျာႏ စနေႏအော့။ နဝ်ꩻမꩻ အရီးသွတ်ꩻအနေႏ နမ်းသꩻအနီပါ ယံႏဖြိုန်သန်ႏ အောဝ်ႏဟဝ်ဒသအကျောင်ꩻ ခွေသန်ႏ ဆုတောင်ꩻဖေႏဒျာႏ နေနဝ်ꩻ စနေႏအော့။ ခွေသန်ႏနဝ်ꩻတဲ့ မဉ်ꩻဒျာႏ ခွန်အောင်မျိုးဦး စနေႏအော့။ ခွေသန်ႏ ဒုံအောဝ်ႏဇာတိနဝ်ꩻတဲ့ ဝေင်ꩻနယ်ႏရပ်စောက် အုံပင်ခရက် ဒုံပင်ခရက်အကို နေနဝ်ꩻ စနေႏအော့။ ယိုခါနဝ်ꩻတဲ့ ခွေသန်ႏနဝ်ꩻ အုံဒျာႏ ဝေင်ꩻတောင်ႏကီꩻ ရာဝါရပ်ကွက် ဟံႏနယ်ႏ 4 ကို စနေႏအော့။ နဝ်ꩻမꩻ 2013 ဗာႏနေင်ႏအကိုနဝ်ꩻတဲ့ ခွေသန်ႏနဝ်ꩻ ကျောင်ꩻထူႏလွေꩻတောမ်ႏ ကွန်ပျူတာတက္ကသိုလ် တောင်ႏကီꩻ B.C.Tech ကွန်ပျူတာနည်းပညာဘွဲ့ နေနဝ်ꩻ စနေႏအော့။ ယိုခါနဝ်ꩻတဲ့ ခွေသန်ႏ ခွုမ်စံမာꩻလွေꩻဖေႏ ဝေင်ꩻနယ်ႏရပ်စောက်ကို ပအိုဝ်ႏစွိုးခွိုꩻအစွိုꩻ PNO ပါတီ ပနကိုရီတာ တခါ နေနဝ်ꩻ စနေႏအော့။ 2025 ပါတီစုံ လွတ်ရေပွယ်ꩻအကိုနဝ်ꩻတဲ့ ခွေသန်ႏနဝ်ꩻ အီနွို့ခရစ်ယာန်လွေꩻဖေႏ ပအိုဝ်ႏစွိုးခွိုꩻအစွိုꩻ PNO ပါတီအနေႏတောမ်ႏ ခမ်းနယ်ႏ လွတ်တောႏ အမတ်သား PR အချိုးကျစနစ် ကိုယ်စားလှယ်လောင်း တခါ နေနဝ်ꩻ စနေႏအော့။ နဝ်ꩻမꩻ 2025 လွတ်ရေပွယ်ꩻယိုနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး နိုင်ငံတော်တောမ်ႏ နီသွဉ်းသီး လိုꩻမျိုꩻတာႏ အရေꩻတန်ငါႏ စနေႏအော့။ နဝ်ꩻမꩻ 2025 လွတ်ရေပွယ်ꩻယိုနဝ်ꩻ မာꩻလွေꩻနေ အကုသွုံကို နေနဝ်ꩻ စနေႏအော့။ 2025 လွတ်ရေပွယ်ꩻ အကုတာႏကိုနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး လိုꩻမျိုꩻကို ဖရံးဗွေႏဗွန်တဲ့ ဒါရီလန်စစ် အောင်မြင်မှု နဝ်ꩻ စနေႏအော့။ မင်းသူလွန်က အကုနီတောမ်ႏ အကုသွုံမကုနဝ်ꩻ ဝေးမွိုးဖါသီးတောမ်ႏ နီသွဉ်းသီးအစွိုꩻ ကျူဗွန်တဲ့ ယံႏဖဲန့ကလး ထဲင်းထဲင်း အောင်မြင်မှုနဝ်ꩻ ခွေသန်ႏ ယုမ်အမ်ဒျာႏ နေနဝ်ꩻ စနေႏအော့။ နဝ်ꩻမꩻ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏစွိုးခွိုꩻအစွိုꩻ PNO ပါတီနဝ်ꩻ အောဝ်ႏဒျာႏ ခမ်းသားမွိုးဖါလူထုအခါ အိုလွန်တဲ့ ခမ်းသားမွိုးဖါလူထု လိုအပ်ချက်ဖုံႏ ထမင်းလတ်ဖုံႏနဝ်ꩻတောမ်ႏ နီသွဉ်းသီးအစွိုꩻ လိုအပ်ချက် ထမောကောက်ချက်ဖုံႏ ဗွေႏဗွန်တဲ့ အီခွုမ်စံမာꩻလွေꩻ နေနဝ်ꩻ စနေႏအော့။ အီခွုမ်စံမာꩻနွောင်ꩻလွေꩻအတာႏ နေနဝ်ꩻ လွတ်တောႏအကိုနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး လွတ်တောႏနမ်းထောင်တန်လောင်းဖုံႏ ကိုယ်စားလှယ်လောင်းဖုံႏ အောဝ်ႏလိုႏသူသော့ꩻ အာအာ နေနဝ်ꩻ စနေႏအော့။ ဖဲန့ကတုသော့ꩻ အာအာ လတ်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ခမ်းသားမွိုးဖါဖုံႏ အလိုႏဖေႏအာဏာ နီသွဉ်းသီး မဲးနဂါး နေနဝ်ꩻ စနေႏအော့။ နဝ်ꩻမꩻ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏစွိုးခွိုꩻအစွိုꩻ PNO ပါတီ ငေါဝ်းခွိဖါကထွာဒါႏ မီးစုရောင်ယူယံထမ်းထူအရွံသော့ꩻ မဲးနဂါးယိုအတု မင်းသူလွန်ဒါႏ လွတ်ရေပွယ်ꩻနီꩻနဝ်ꩻ ဝေးမွိုးဖါသီး စအုပ်အခါ စရာအခါ ကအောဝ်ႏဒါႏ မဲးတဗာႏနဝ်ꩻ ယံႏဖဲန့ ကနျာလွေꩻဖေႏဒျာႏသော့ꩻ နီသွဉ်းသီး မဲးနဂါးအကျောင်ꩻ ခွေသန်ႏ မေတ္တာရပ်ခံဒျာႏပါ စနေႏအော့။ အီနျာလွေꩻဖေႏဒျာႏတဲ့ ခွေသန်ႏ ယုမ်အမ်ဒျာႏ နေနဝ်ꩻ စနေႏအော့။ နဝ်ꩻမꩻ ကားကအောဝ်ႏ ကေꩻဇူꩻတင်ႏငါႏ စနေႏအော့။ လင်ကျန်ပေကထွာနံကျန်တင် တချုံချန်နံမင်းကျူဘူးနံ လတ်ထန်လမြာထိပေနံ တခမ်းမတဝင်းနင်